Donc, pour toi, a ɛemmi Rabaḥ, tayri ulac-itt, texiste ara deg tmurt-agi. Ih, ulac tayri di tmurt-agi. Xaṭer tayri, anda tella tayri, ur kecmen ara idrimen ɣur-s. Idrimen berra ɣef tayri. Tayri umbeɛd idrimen. Lameɛna dagi idrimen d imezwura ɣef tayri. Donc, d idrimen i yellan, mačči d tayri. Saḥit, ya Ẓaban. Beɛd ma yella tayri s idrimen, ad yuɣal ulaḥ tayri. Xaṭer anda tella tayri, yezmer ad tt-yexdem kul yiwen, yesɛa idrimen wala ur yesɛi ara, d tayri i yellan. Saḥit. Tamdant n berra ad tt-yeɛǧeb yiwen, ur tettmuqul ara acu yesɛa. Wala acu ur yesɛi ara, tettmuqul-it netta kan. Kuni dagi ur tettɛaǧabeḍ ara yiwet ma yella ur tesɛiḍ d acu teḥwaǧ wayeḍ n lmeqbel-nnek. Ilaq iṣurdiyen. Donc mačči kečč i tt-igan. Iṣurdiyen, neɣ ma meqqret tuɣal d tamɣart, mbeɛd ad k-tawi xeṣṣu ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen, lameɛna ur s-yettɛeddi ara, ad k-tini-d taggara, akken iga umdan iga, akken iga umdan iga, ad tt-id-yini di temẓi-s am trumit. Beɛd annect-agi, a ɛemmi Rabaḥ, d tizzayriyin kan, neɣ même tiṛumiyin, partout? Mačči même tiṛumiyin. Tiṛumiyin sɛant tayri, tiṛumiyin mačči s idrimen i ttezwaǧent, wala ixeddmen amdakkel. Xeddment amdakkel, d aɛǧab i tt-yeɛǧeb. Saḥit. Wala d aṛumi ma ixeddem tamdakelt, mačči s idrimen, d aɛǧab i t-teɛǧeb. Kuni dagi kecmen-d idrimen a tayri. Donc yuɣal ulac tayri. Dagi yezmer yiwen ad yaf yiwet d tamerkantit, ad tt-yawi ɣef tmerkantit-nni, xas ur teɛǧib-it ara. Wala d yiwen kif kif. Donc ulac tayri. Ça existe. Tayri kecmen-tt-id idrimen. Kecmen-tt-id idrimen, yuɣal ulac ḥedd-is. Acu ara txedmeḍ? D ayen i yellan. Awen, ncallah, nessaram ad yuɣal ad tekkes temsalt-agi n tayri n yedrimen dagi, ala xaṭer mačči d tamsalt i d-iqeṭṭun ayen yelhan, wala tqeṭṭu-d lferḥ. I keččini, a ɛemmi Rabaḥ, tzemreḍ ad tḥemmleḍ neɣ xaṭi? Ur zmireɣ ara ad ḥemmleɣ, ilaq ad afeɣ tin ad ḥemmleɣ. Lameɛna problème ad tt-ḥemmleɣ, nettat kif twalem ur iyi-tḥemmel ara. Mbeɛd ad tt-ḥemmleɣ baṭel. Mačči d tazmert ur zmireɣ. Balak ahat tḥemmel, tekcem ɣer wul-nnes, ɛni balak ahat tḥemmel-ik. Ah, ulac balak. Amek ara s-tfaqeḍ deg tḥemmleḍ? Ad s-tfaqeḍ, aṭas i yelḥan akked temdant, tuɣal teǧǧa-t-id temdant. Teǧǧa-t-id, safi, donc lukan ay tḥemmel, kan ad wadin tḥemmel-it. Ih. Yiwen ur tḥemmel-it ara tadin, teǧǧa-t-id kan ay tḥemmel yiwen. Akka d ssuq kan dagi. Ssuq kan, a ɛemmi Rabaḥ. Ssuq kan dagi. Tamɛict kan akka xfufi kan, taxfifant. Bṣeḥ meɛna a ɛemmi Rabaḥ, awal-ik d ameqqran. Mi di ddunit, deg tudert, labud ad tili tayri. Donc Rebbi kan qqaren akken yebna-d ddunit s tayri. Mačči kan ɣef tayri n tmeṭṭut. Labud, neɣ labud, lameɛna. Mi tayri gar wergaz d tmeṭṭut, labud ad tili, a ɛemmi Rabaḥ. Lameɛna, labud ad tili. Lameɛna awi-d ad tili-nni. Mačči d kečč d labud. Kun ad tiniḍ labud ad xedmeɣ, après ur txeddmeḍ ara. Ad k-d-iffeɣ labud-nni yelḥa kan akka baṭel. Ixuṣ. Mačči d labud i iṣeḥḥan, d lxedma. Labud ad tili, lameɛna anta ad tt-ixedmen neɣ anwa ad tt-ixedmen? Ula ḥedd. Ulac. Donc nuɣal nettɛac kan akka, kan akka à peu près kan. Ur nḥar ara, nwulef. Balak ahat akka xir. Un conseil ara sen-tefkeḍ, a ɛemmi Rabaḥ, pour Xaṭer balak ahat akka xir. Xaṭer ma yella tamdant tettbeddil, tzemreḍ ad tbeddleḍ ula d kečč. Balak ahat akka xir. Xaṭer lukan ur tettbeddil ara, ur tzemreḍ ara ad tbeddleḍ ula d kečč. Maɛlic, asteqsi ara k-d-fkeɣ, par exemple, gar wergaz d tmeṭṭut. D anwa i d le plus fidèle deg-sen? D anwa i yellan fidèle ɣef wayeḍ? D argaz neɣ d tameṭṭut? Amek? Fidèle, d anwa ur nxeddeɛ ara, d argaz neɣ d tameṭṭut? Argaz mačči s tmeṭṭut, lukan ur txeddeɛ ara tmeṭṭut, ulamek yexdeɛ. Argaz ma yettwaxdeɛ, neɣ icik yettwaxdeɛ, neɣ icik ad yettwaxdeɛ, akken ay yexdeɛ. Wala lukan yettwaɣ iḍalli d akettin uqdim. Ulamek i tt-yeǧǧa ad iruḥ ɣer tin nniḍen. Donc problème seg-s, ma tebya d nettat, ad yuɣal ad iruḥ ɣer tayeḍnin, ma ad yaf tayeḍnin yezmer ad tt-id-yeǧǧ ad iruḥ ɣer tayeḍnin, xaṭer tban-d tiǧǧin. Wala kan ulaḥ tiǧǧin seg-s. Tili ulac tiǧǧin, ulamek i tt-yeǧǧa. Mais llan yergazen, tilawin, a ɛemmi Rabaḥ, i d-yeɣlin avec des personnes, d lɣaci fidèles. Par exemple, illa wergaz ad d-yeɣlin s tmeṭṭut ur texdeɛ-it ara maḍi maḍi. Mais netta ixdeɛ-it. Tilawin daɣen kif kif. Ibeddel lḥal, mačči am zik. Tikwal tilawin ḥemmlent win ad tent-ixedɛen. Ha? Llant kra tilawin ḥemmlent win ad tent-ixedɛen. Ṣaḥ neɣ xaṭi? Mačči d annect-nni. Mačči ḥemmlent wala tent-ixedɛen. Netta i ixedɛen. Ṣaḥ. Netta i ixedɛen. Xlaṣ, balak ad faqent i wanect-agi diri-t, ad ḥebsent. Axaṭer ibeddel lweqt, mačči am zik. Zik-nni tella tdukli n ṣṣeḥ. Lameɛna ulac cci. Ulac cci. Est-ce que tezmer ad teddukel tayri akked lexdeɛ? Ad dduklen akken uman. Ur ddukulen ara. Ah ouais. Tfehmeḍ-iyi? Tayri ulaḥ deg-s ayen n diri, tayri n ṣṣeḥ. Tayri llan kan deg-s. Ur ddukkul ara kan lexdeɛ. Dinna, deg lexdeɛ ulaḥ, ulac tayri. Lkerh i yella. Ṣaḥ. Donc, mi ara tili tayri, d acu ara d-ilin? D ṣṣfa. D ṣṣfa, kwan ilan, akka lferḥ, akka. Meɛna, awi-d anida-tt akka. Lukan ad tili. Ula ḥedd-is. Lḥar ara. Lwali. Ad s-nini tanemmirt i ɛemmi Rabaḥ ɣef kra wawalen-nnek. Ad nemyagger deg tsaɛet xir, a ɛemmi Rabaḥ, inchallah. Tanemmirt a ɛemmi Rabaḥ.